Mai hinatu aliu Rapiu Jesu Khrista jeng gasu chunwibo salam thiukhai-e. Thainai iniu makhiam thiukhai nibo lad bam haisira Bible ga mangiu khaibo Christian mai gu chalui chiujiu kada khai-e. Aliuniu Bible ga phuiwang tingga, Tingwang tu kam malum maidung, Tingwang tu kasi maidung khangniu chalui, Tingwang tu thonbo lui maksara paliu khuga magenthiu chariubo ting, awibo lui chalui pajat pajat kengga thiukhaibo di bamme. Tadi paliu khu chalui gase Tingwang tu chakhuang thiubo chiubo haise kabambo haise ngao padle. Christianity haopad lujiu pawan watheng makbo lung gasuniu Bible se kam masuk maidung khangniu chalui Bible ga phuiluniu biblically kam majibo chalui, Bible gu teaching sai suijiu chalui kengga rao khaidiakbo sidi aliu thai katangjiu thiujiu bamkhai-e. Sira iniu haikumbo Bible gu teaching panai tad katarangbo gu chalui, Bible ga mangiu khaibo gu chalui haise thiubo tingga aliu malum maidung khang khuga degu kagengbo daolo chiubo se palam nia sum thiujiu iniu mai hina khuga share thiukhai nibo bamme. Raithuboga sira haikumbo chalui haise aliuniu thiubo tingga malum maidung khangniu wang arang lujiu haikumbo lui se thiusubo tingga aliugu malum haise khat ye maksara aliugu chunchambo, Jesu Khrista hangga aliu kachunchambo haise lenkhaibo di ngao padle. Paniaboga sai, aliuniu Bible wajiu kaken masuk luma bam tadi, chalui ga aliuniu phuiwangga, chalui gasuniu di, chalui gu lyrics gasuniu di, Bible niu degu katikhaijiu bamlo chiubo se, aliuniu kengjiu ngaolu-e, silu-e. Tingwang niu aliutu chalungsabo maksara nuan si delo khatdi Jesu Khrista niu aliutu rankhaibo Jesu Khrista gu racham khatdi Bible gu racham kengga aliuniu Bible gu characham maksai Bible gu teaching ramdung katikhaibo wajiu ga kengjiu silu bamme. Pasumboga iniu dinkhai nibo siniu aliuniu haikumbo lui thiubo tingga, aliu khuga chunwibo wan gadi, chunsabo wan gadi, aliu khuga agi-manaibo, aliu chunwi bam tingga, haikumbo biblically kamjibo gu chalui haise thiubo tingga chang palingjiu aliuniu Tingwang tu thonkiubo, thonkiu kangambo haise di bamme. Siran makjiu chunsa bammi tadi, awibo wan bammi tadi chiujiu aliuniu kumbo biblically kamjibo chalui haise thiubo tingga, aliu khuga agi-manaibo haise wangbo di dao-e. Tuhoi aliu Liangmai dung gu context ga phuiwang tingga aliu gu church dungga tuhoi aliu Liangmai rongga chalui jatsum para thiujiu aliuniu thinjiu bamme. Christian madui lui, hina khambo lui khatdi luisan haise thinjiu bamme. Chiujiu luisan nai hina khambo lui gara biblically majibo chalui di kengga bam talakge. Khatlanjiu biblically maji makbo chalui haisi di kengga bam talakge chiubo si di maning-e. Tadi Christian madui lui gara doctrinally maji makbo lui chiubo sira bamra maning makge, agu malum, agu sijengniu iniu kanam thuboga dinkhai nibo sira, aliuniu chalui pajat pajat kengna di thiu bam lubo-e. Tadi gospel lui-e chiu masara aliuniu chalui lyrics raobo khatdi chalui taliubo haise, aliu gu lyrics panai, Bible gu teaching haise macham ma, macham malo chiubo haise phui kada ra aliuniu taliu khe. Palamra aliuniu chalui taliu padbo tingga chamai sangsang niu king bamme khatdi chamai sangsang niu phuijiu bamme. Sijengniu aliuniu chalui haise biblically, Christian mai khatdi jiu gospel lui haise biblically maji kamakbo taliu padmi sara maidung khang gu malum kam rabo bambo khatdi Bible si kam masuk maidung khang atu condemn thiu rabo haise di kengjiu bamme. Khatlanjiu aliuniu biblically majibo chalui haise taliu padmi sara, maidung khang gu malum haise di kam matip samnabo khatdi paliu gu malum haise di edify thiukhai kangambo haise di bamme. Siran makjiu malum mak maidung khang, non-Christian maitu tang tadi malum marang kha juang kangambo haise keng gara dinkhai ni-e chiubam tadi maikumjiu din simak khatdi sitang mak jeng gasu hai chiujiu pawan kadunbo haiganiu loikhai ne. Mai nariga Tingwang thurup thiulo.